La EPSI Anas Wayuu te invita a colocar en práctica los siguientes hábitos que previenen la IRA y EDA: lavarse las manos con agua y jabón; en caso de tener gripa, usar tapaboca y estar en aislamiento; evitar cambios bruscos de temperatura; cumplir con el esquema de vacunas; dar lactancia materna exclusiva en niños menores de 6 meses y complementaria hasta los 2 años de edad; hervir el agua y lavar los alimentos antes del consumo. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü EPSI-kat Anas Wayuu eenajirüin jiakana wane'ewai jukua süpüla jülüjainjatüin jaa'in wane aa'inmajiraaya suulia joojüin jia jüpüla e'iijaa otta tü shunuikat. Pulojoojapa waneepia süka jabón otta müsia shunuire jia, jüsheujapa jüshokolu jütüna süpüla jüsheujain. Katatajee jia jümüiwa, müin aka ji'rüle wayuu eekai shunulin ja'aka jiakana. Jülüja jaa'in, eere tü ja'in tü ka'ikat jüsirumajaale, jaa'inmaja juulia juyasirüin jia süchikijee ka'isirüin. Jü'iteerü namakuna tepichikana waneepia nanain. Kotta jütüma jiakana, emeyunuukana, jüchuje'era jüchon waneepia sünainmüin tü aipiruakat kashi. Kotta ekeena naya jütüma sünain tü piamakat juya nouyase. Jü'lakajapa tü wüin nasakat, jü'lakajapa tü neküinkat, ana jütüma waneepia tü aapünakat namüin.